हे का रे जिप्या, यो खेत है के तराव है? अरे काक्षा, कई कहूँ यो थाने, थाने मजाक हुजी रो, मारे सोयाबीन री वाट लागी ने। अरे मजाक कई रे, यो कई वई तो सूज ग्यू ने। थारे सोयाबीन तो खाली अतरक अतरक 4-4 इंच नगे आई रहा ने। यो कई करू, यो पानी बंद नी वई रो, लगातार 18 घंटा वई गया, पड़तो बंद नी वई रो, खार पूर सब उफान पे साल रहा, तो ये सोयाबीन कई बड़ी चीज है। उठावरी माँ खेत थोड़ो मगरा पे, नितकई मारे अबार उदी पानी वई जातू, सोयाबीन हड़ी जाता। सही है रे, मारे तो खेत पे अशु होई गयू के मारे सोयाबीन नगी नी आई रहा। मारो खेत मगरा थी नीचे हेठवा रही गयो, तो अबे मारे खुद री हालत खराब वई गई, थारा कई दांत काढ़ू मूं? अरे काक्षा, थाने न मारे कई करे, पूरा गाम री याज हालत वई गई। केरे सोयाबीन नगे नी आई रहा, खाली मगरा वारा ने ज नगे आई रहा है। वी भी थोड़ो और पानी देर तक पड़ियो है तो वई जागा। अरे भगवान, कई वताड़ रो रे, पानी बंद नी वई रो कट यार। सब करम रा फल है यो, करम रा फल भुगताड़ रो भगवान। हाँ, कई। अरे पोर स देख लो ना, आपणे गए साल गड़ा पड़ी गया, गऊं ने में सब भांगी गयू, मेथी ने हेती ने सब। हो, कणकई वई गयू रे, कशो मौसम साले न कई वई जावे। पोर पानी न हियारा मौसम में गड़ा पड़ी गया न पानी आई गयो, ने खाली 5 मिनट री झलक थी, तो अतरो नुकसान वई गयो, और घंटा खान थी पड़ी जातो तो कई वेतो? अरे पर आपणे गाम रो खाल ने देखी लो, वी नई आबादी रे घर तो आधा पानी भरा लाग्यो होणा। कई बात करू, वी नई आबादी घर आड़ी पानी भरावा लाग गयो। अयो काक्षा, ने पानी भरावा लाग गयो ने, मारे घर आड़ी भी आवा वारू थोड़ी घणी देर में। थान घर आड़ी तो, थाने रोड पे तो भराई गयो है। थानू घर तो ऊंसू है, हाल नी भरागा। हावरी रे, मारू घर ऊंसू है, नी तो मारे घरे भरे जातू पानी। सही बात है, पेला जमाना में लोकाए घर बांध्या, सही ज बांध्या। वणा मालूम थी के नी, मौसम रा भरोसा नी है। अबे अबार सोयाबीन काटू, ई मारे अगर हड़ी गया है नी, तो कई नी वटेगा। सोयाबीन काटवा टेम आई जाए 1 महीना खण बाद, 2 महीना वई गया, पानी कट भी नी आई रो, तो अबे असो पानी पड़ रो है के पानी रे नी, हद कर दी यार, अबार तो सपा। अरे, कई को रे, मौसम तो अशा वई गया है के हियारा में ठंड पड़े न। अरे काक्षा, कशी बात कर रहा है? हियारा में तो ठंड ज पड़े नी। अरे, मतलब ठंड पड़ती रहे न, पानी आई जावे न, थोड़ो बहुत तड़को ही निकरे न, थोड़ो ताप में शरीर ने धूप पड़ जावे, थोड़ी ऊर्जा आई जावे न। उनारा में देखो तपती गर्मी तपे ने, एसी चलाड़ो, कूलर चलाड़ो तो ये तपतू ज रेवे ने। हाँ, यो बात तो थे सही कही रहा हो, मौसम पेला हरका नी रह्या अबे। अबार ने लेन साल यार, तू कई वई रू हो, 2 महीना थी पानी पड़्यो कोनी, ने अबे इन पानी पड़ रो सोयाबीन काटवा टेम पे। अरे, दो तीन जणाए काले अतरी दवा छांटी, वणा वी, वणा जरे वी 40-40, 50-50 वीघा है ने, अपने गाम में भी बालाराम बा ने वणाए अतरी दवा छांटी हगरा खेत में वणाए, 2-2, 3-3, 1-1 वीघा में अणती ढोलका हनी, सब दवा धोवाई गई वणा रे। अरे, दवा तो धोवाई जागा यार, अतरो पानी पड़ रो, झाड़का ने भी थोड़ी धूप चाहिए। तो यो वेगा के, मान लो आज 2 दिन वेग्या, अवेरो तड़को नी निकरी रो यार। सही बात है यार, सोयाबीन री मा हे के जागा। ओहो, आपणे सलाह करा थी कई वेगा, जो नसीब में वेगा वो तो वेजगा ने। वो लोकाए उज्जैनी करी, अबे उज्जैनी करी न तो पानी आई गयो के। अरे पर काक्षा, आनी उज्जैनी कई दोष? उज्जैनी तो हर साल कर रहा के आपणे। पर हर साल पानी नी आवे तो कर रहा ने, एल के पानी मालूम थोड़ी थी बाद में असो पानी आई जागा। ओहो, आपणे सलाह मशवरो करवा थी कई मतलब? आपणे तो आपणे काम थी काम राखो। यो पानी कदी उगड़ेगा, मारे खेत री बारह बजी री। यो कई मालूम कदी उगड़ेगा रे। यो देख तो, गरजवा लाग्यो, मु तो जाऊं अबे। मुई सालू और कई। साल, साल। अरे, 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 जिप्या, मारी सतरी गई, सतरी गई, सतरी गई मारी। अरे काक्षा, काक्षा, रुको, मु पकड़ू, पकड़ू। काक्षा, वा तो उनी बावर में अकली गई। वाह, जान दे, जान दे, अबे साल घरे, पानी में पलरी रहा, साल। ओ, सालो, सालो।